Me kambura kutja mu ri nawa amuhe pu mu ri. Arikane, arikane vetu, arikane amu tono ongoze, omundu tja utu okuzira ongoze: "Hallo, mo tjiwa kutja ouṋe ngu ma hungire?" I even made a clip about this, mba rora okutjita okaclip. Mbwae, ko na kutja mba pandjarisa ongoze, mbi nongoze yarwe. Poo rumwe ove noho wa tono ongoze oprivate poo ongoze yomundu warwe. Hi zemburuka vi kutja ove ouṋe ndoovazu katu tonasana ongoze ivari? Arikane vetu, arikane, arikane, arikane. It just throws the person off. Omundu ngo okati mo tjiwa kutja nambano hi tje vi nai, kaku mbe ku zemburuka, kaku hi ye ku zemburuka. Ya, kamu ṱiza ozongoze zovandu mu ri tjita, mo hallo wa utu okuhungirwa nokuposisiwa. Arikane vetu, arikane. Ko na kutja omundu ngwina u ri pi, u ri mouzeu waye poo even omental state ye kutja vi, omundu ngu ri vi. "Hallo, mo tjiwa kutja ouṋe ma hungire?" Asseblief vetu, arikane toho, oviṋa tjiva kakahepero uriri, arikane, arikane. Mba ha kutja nao uriri. Tu kare nawa pamwe mohange. Tu hakaene rukwao.